Ӟечбуресь, гажано эшъёс, учкисьёс, эфирын «Нуназе» подкаст телеадӟытонмы, но туннэ тӥледын мон, Александр Бикузин, но милям туннэ туж тунсыко куномы, соин ик ми шуак малпамы меӵак эфире потыны. Со Ольга Урасинова, Москваысь венгер лулчеберетъя огетысь ӧнерчи. Озьы. Ӟечбуресь, тодматске, эшъёс. Ольга Урасинова. Да. Туннэ милям валтӥсь пумиськон мугмы со луэ «Пичи принц» книгалэн презентациез, адӟытонэз, и вот Ольга ачиз ик рос-прос вералоз книга сярысь, кытысь со, мар потэмын и кыӵе кылъёсы берыктэмын, но кин юрттэмын. Эшшо ог пол ӟечбуресь, эшъёс, кылзӥсьёс, туж шумпотыса мон вуи та студие, нырысьсэ, адӟеме ӧй на вал. Мон оло кыдёкысен кутско, но сотэк валаны уз луы дыр, малы, кытысь та книга потэмын. Мон Венгер центрын ужам сяна, мон озьы ик постпредствоын удмурт курсъёсты нуисько, оглом мон 12 арзэ ини удмурт кыллы дышетӥсько Москваын. Туэ карантин дыръя кулэ вал онлайн форматэ выжтыны со курсъёсты, соин ик мон онлайн форматэ выжыса, собере Ютубе поттыны кутски курсъёс, лэсьтӥ «Удмурт кыл карантин дыръя» нимо курс. И со курс пыр мон вылэ оло ма мында адями потӥз. Вот и тӥни та книга но со герӟаськемын тӥни со курсэн, удмурт кыллы дышетонэн, мон вылэ потӥз одӥг лингвист, Даниысь, со шуиз: «Мон тонэ герӟало коллекционерен, со „Пичи принцлэн“ фанатэз, сое поттэмез потэ удмурт кылын». Вот, и собере со коллекционерен, солэн нимыз Жан-Марк Пробст, со Швейцариын, Лозаннаын улэ, соин уже кусыпмы юнмаз, и со тӥни та проектэз чектӥз мыным нуыны. Мар бордын та проект вал? Удмурт кылэ берыктэм вал ини, сое лэсьтӥз Николай Байтеряков 89-тӥ арын, со поттэмын вал, печатламын вал «Дась лу» газетын, но нимаз книгаен потымтэ вал. Соин ик мон азьын сылэ вал сыӵе ужпум, со текстэз оцифровать карыны, волятыны, кӧня ке, куд-ог интыосыз берыктымтэ вал, озьы ик азькыл но мон гожтӥ, и оглом но вань та проектэз радъяны, шедьтыны типография, лэсьтыны презентация, ну, сыӵе уж нуыны. Вот, и ӝыны ар пала мон со уж бордын ужай. Конечно, нырысь ик «Удмуртия» книга поттоннилы мон вазиськи, кин о мукетыз луэ, озьы, туж логично, удмурт кылъем книгаез поттыны, удмурт кылын книгаез поттыны удмуртъёсын. Соин ик вот тани таӵе емышмы пӧрмиз, и туннэ 3 часын лыдӟет юртын, УдГУлэн лыдӟет юртаз ортчоз соин тодматскон, та книгаен. Вань лыктэмъёслы кузьмалом сое. Жан-Марк Пробстлэн, коллекционерлэн, валтӥсь куронэз вал: та книга дунтэк мед сётъяськоз удмурт нылпиослы. То есть сыӵе туж чебер, благородный солэн миссиез, мар-а шуод. И мар-а шуод, тунсыкоез на, Жан-Марк Пробст со дуннеысь куинетӥ интыын коллекционер, кудӥзлэн коллекциез, тӥни та «Пичи принцлэн» коллекциез, солэн 5800 котыр книгаез, пӧртэм изданиос «Пичи принцлэн», пӧртэм кылъёсын, пӧртэм вакытэ потэм книгаос. И удмурт кыл туннэ нуналлы со луиз 455-тӥ кыл, кудӥныз потӥз та книга. Вераны кулэ, мон трос вераськисько. Тунсыко ваньмыз. Вот тӥни та «Пичи принц», со 43-тӥ арын поттэмын вал Нью-Йоркын, Антуан де Сент-Экзюпери сое гожтӥз, француз. Со, озьыен, со кӧня ар ортчемын ни, 80 аръёс ортчыса но, со огез но, али но огез тужгес но берыктӥськись книга. Сое, со Библия бӧрсьы кыктэтӥ интыын берыктӥськись книга. Соя, али соя чаклало ни, соя учко ни, макем азинскемын берыктонъёс кыӵе ке нимаз кылын. Вот соин удмурт кыл со азьмынӥсь, шуыны луоз. Со кыӵе ке маркер луэ, озьы-а? Озьыгес, Библия выллем кадь ик. Библиямы асьмелэн вань. Табере «Пичи принц» но нимаз книгаен потэмын. Ну, кызьы мон шуи ни, берыктэмез кемалась лэсьтэмын ни вал, 89-тӥ арын. Ну, конечно, сое тросэз уг тодо вал. Ну, вот одӥг мурт мыным, Инга, ой, Инга шуисько, Оля Игнатьева, Германиысь гожтӥз, солэн нылъёсыз верасько удмурт кылын, со шуиз: «Оля, келя милемлы, пожалуйста, книгаез, мон акыльтӥ ини PDF-ысь лыдӟыса». Потому что со дотышке шедьтэм со сканэз. И со лыдӟе вал. Мон валасагес ӧй вуы, кызьы коллекционер тодӥз, со печатламын ни шуса, яке со нимысьтыз заказ лэсьтэ вал-а, берыктэ шуса? Со коллекционер, со ваньзэ тодэ. Со вань Пичи принц сярысь оло мар но со тодэ. То есть со быдэс дуннеысь вот вань, мар ке но герӟаськемын ке Пичи принцен, со ваньзэ люка. Со озьы ик арнялы быдэ герӟаське семьяеныз. Со вот ачиз мыным вераз, Сент-Экзюперилэн семьяеныз со сыӵе матысь кусып возе. Тунсыко. А тунсыко эшшо Николай Байтеряковлэн чыжы-выжыосыз али тоже шумпото дыр, озьы пӧрмиз шуса, солэн берыктэмез тазьы нимысьтыз книгаен печатламын шуса, ӧд-а герӟаськылэ со? Ӧй герӟаськылэ соосын. И татын мынам тунсыко верам потэ вал, гажано эшъёс, адӟиськоды-а, туннэ лэсьтэм ужмы ӵуказе ке но, вуоно аре ке но, 30 ар ортчыса быгатэ вот сыӵе берытскыны ми доры. Озьы, кизем кидыс, со ӝужа, но ми араськом, оло, кӧня ке аръёс ортчыса но. Ну, тон ог ӝыны ар ӵоже ужад та книгаез поттон бордын, и ужед быдэстэмын, и мон тодӥсько, творческий адями ведь уг быгаты, солэн кыле буш тросгес вань мундырыз, ӟигарыз, и али со ӟигардэ кытчы тон малпаськод лэзьыны. Озьы бен, мон шуисько, со активизм, со ог ласянь ныпъет но, но сотэк уд быгатӥськы, со омыр кадь. Но мынам та проектэн ог дыре мукет проект мынэ, то есть уже сяна, кудаз туж трос проектъёс, отын но удмурт культураен герӟаськемез вань, со сярысь но ми оло вераськом на, но таин ӵош ик активизмъя, тӥни со удмурт курсъёс сяна но, вань на эшшо мукет проект, финн общество, общество Финляндия-Россия, Симо Кантеле, Рику Савонен, соос сыӵе заказ лэсьтӥзы, финн-угор кылъёс сярысь вакчияк сыӵе тодматскон лэсьтыны видеос, возьматыны туала кылъёсты. Мон нош ик со проектлэн кивалтӥсез луисько, координаторез Россиын, укмыс кыл сярысь, укмыс культура сярысь вераськом. Вот мон гожтӥ ини удмурт кыл сярысь, али сое финнъёс учко. Даур ТВ сярысь но вераськон поттӥ вал. То есть отын сыӵе целез возьматыны финн школьникъёслы, финн студентъёслы, егитъёслы, удмурт, ханты, пор кылъёс, культураос, со музейный экспонатъёс ӧвӧл шуса. Соин ик курон вал таӵе онлайн форматэн, Zoom пыр гожтӥськом видео. Отын одно ик спикерлэн, вераськисьлэн тусыз, бамыз, кызьы шуо болезнёс, ымныр посудаез луыны кулэ. И собере, шуом, фокус не дӥськут, не вашкалаез, а туалаез. И мон вань та проектэз нуисько бере, мон учкисько, кызьы мукетъёсыз лэсьто презентациез, бен-а, мар сярысь верасько, мар сярысь мадисько мукет кылъёсын. И мынам сыӵе данъяськон удмурт туала егитъёсын, туала культураен. Малы ке шуоно, мынам, ну, вот, ӧз тырмы мынам одӥг слайд крезьгур сярысь вераськыны. Комиос эшшо юасько: «Ой, милям номыр но достойноез ӧвӧл». Ну, то есть вот сыӵе югдур мукет кылъёсын, мукет культураосын, озьыен, ну, вот мон данъяськисько, кыӵе али асьме удмурт егитъёс, кызьы ужало, пӧзё, бугыръясько шуса, ну, потэ со туж круто. Али уд на тодӥськы дыр, оло лыдӟид ни, Вавожын ортчоз Элькун Гербер, и отын чапак сыӵе малпамын валтӥсь темаез возьматыны удмурт дуннеез быдэсак, вашкалаез но отын мед луоз, данъяськымонэз, и туалаез но. Вот тон али трос верад, малпасько, тыныд но со уже пыриськоно, дэмлано кыӵе ке но выль площадкаос. Малы ке шуоно, отын луозы тани Даур ТВ-лэн нимаз площадкаез, луоз Куаралэн, Гриша Григорьевлэн. Ну, мон малпасько, арт-резиденция «Дарали», со тоже нимаз феномен кадь. Одно ик, отын и крезьгур но, мода но, дизайн, ваньмыз. Зол. И малпасько, тон но мар ке но дэмланы быгатысалыд, мае отын возьматыны луоз на, чтобы прям данъяськыны мед быгатоз, может, тодӥсьтэм удмурт калык, яке мукет калыкъёс. Вот мон тонэ ӧтисько Гербере. Ярам. 26-тӥ ини вожое, Вавож ёросын. Ярам. Кемалась ӧй ни вуылы Гербере. Быдэс, вань удмуртъёс кык ар уже ӧй вал ни Герберын. Ну, а мон вить аръёс ӧй ни дыр вал. Тон вить ар ни? Солэсь ке трос ӧй вал. Москваын же Гербер ортчытъяське. Озьы, озьы. Отчы но ветлӥськод-а? Нет, ветлӥ, мон кык пол ортчытылӥ кадь удмурт, сыӵе, 40 минутскын, удмурт кыл 40 минутскын. Сыӵе Герберысен ортчытъяй вал. Адскылӥм но ми кадь Герберысен. Соку тон ӧд лэсьтылы вал кадь сыӵе? Тон кытын ке мукет азьын дыр вал. Мон бызьылыса кутӥсько вал ке. Ну вот. Ну, лэсьтылӥ мон, кык пол кадь лэсьтылӥ сыӵе, а берпуметӥяз, вот, кылем аре ковид сэрен ӧй вал, солэсь азьпал мон командировкаын вал, и мон ӵош ужасьме, удмурт нылашез кури вал ортчытыны, но соку Москваын тоже ӧй ветлы, можешь вератэк. Ну, я. Соку, так, мадьыскал. Ну, куда? Ярам. Ну, а вообще, тон соку форматэз, тыныд яра Москваын ортче ке, вот, Гербер? Гербер, а. Ну, кызьы шуод, мынам дышетскисьёслы туж кельше. Мон верало озьы. То есть со мон понна со мукетгес формат. Мыным, вот мон али ӵукна пал вал вордскем кыллэн куамын аресаз. Вот мыным отын кельшиз атмосфера, отын сыӵе чын удмуртъёс. Вена. А Гербере вуиськод, отын Калашников, перепеч, ну, отын мукет водка. Ну, соиз но вань дыр. Да. Черодын сыло перепеч понна, вена. Ну, то есть, мон понна отын уг тырмы удмуртлыкез. Удмуртъёс уз ке уг тырмы. Удмуртъёс, бен. Отын со удмурт шаерез возьматон кадьгес пӧрме. Ну, возьматон, со ведь гырон быдтон ӧвӧл ни со пуштросызъя. Ӧвӧл, ӧвӧл. Вот мыным, ну, мон валасько, со сакральный люкетсэ шуг лэсьтыны городын. То есть вот ог дыре милям вал сыӵе вераськонъёс: ойдолэ мыном кытчы ке, лэсьтом нимаз, шедьтом мудоркыз, шуса, кытчы ке, вена. Москваысь-а? Ну, Москва котырысь. Вот. Но мон сое, кызьы шуод, мон сое мукетгес ужрадъёсын воштӥсько, мар, вот, мынам дышетскисьёсыным ми али ке но, ковид дыръя ке но, толэзяз ог пол ке но пумиськиськом. Соос вообще вожодырлэн фанатъёсыз, вань шудонъёс мынам басьтэмын, мар потэ гинэ, сразу так Вадимлэсь: давай, давай. Вот. И, туж паймымон, али туж эрудит соослы кельшиз. Удмурт кылын вераськисьтэм муртъёслы, али дышетӥсь. Ну, кытын букваослэсь тыроно кылъёсты. Кызьы нимаське со шудон? Эрудит кадь. Эрудит, озьы ик нимаське. Озьы, озьы кадь. Со Вадимлэн, ну, озьы, Чукиндэр. Бен. Вот. Со милям вань, собере тодад возь будосъёсын, тоже со, ну, со мемори шудон выллем. Ну, самый, конечно, фанатъёс со вожодыр, одно ик вожодыр, и милям, ну, уг тодӥськы, тӥ кызьы шудӥськоды, но милям Сардан Сайка. Со мар? Ну, вожодырын город просыпается, ну, мафия. Милям со Сардан Сайка. А, всё, валай. Валад, и соин ик мынам ученикъёсы: ой, Сардан, Сардан, туж ярато со. И весь одӥгез то электричкаын Сардан пыр ортче, фотография келя, то алигес афиша потӥз, луоз Сардан нимо пьеса удмурт театрын. И скобкаосын берыктэмын Сардан. И тоже туж зол серекъямы, типа, тау, табере ваньмыз валамон, кызьы берыктӥське Сардан. Сардан. Ага. Валамон. Вот. Герберъя ик юан потэ вал, мукет улосъёс, регионъёс тоже Москваын ортчытъяло-а возьматон ужрадъёс? Ну, мон кинэ тодӥсько, вот якутъёс ортчытъяло, соослэн нимаське, ну, кызьы ке, Ысыах, озьы кадь нимаське, бигеръёс Сабантуйзэс ортчытъяло, поръёс одӥг дыре ортчытъяло вал, но али соос уггес кадь ортчытъяло, мордваос, эрзя-мокшаос, соос огазе но кадь ортчытъяло вал. Но вот поръёслэн и мордваослэн, соослэн золгес ас культуразы вылэ фокус, мон тодэмея. Ысыахын, Сабантуйын мон ноку но ӧй вал, соосын вераськеме ӧвӧл, но вот поръёс но мордваос, соос ас кужымынызыгес лэсьто, то есть интыысь диаспора, отын улӥсьёс. Асьмелэн со элькун всё-таки уксёен лэсьтӥське, соку, соин ик ӧжытак мукетгес формат. Но со охватэз но мукетгес. То есть соиз между собойчик. То есть асьме Гербер, кудӥз ортче Москваын, со ини палэнысь муртъёслыгес. Ну, мон валасько со логикаез, да, со как бы нормально, потому что ми асьмеос, удмуртъёс, кулэ ке, асьмеос пумиськомы, ну, вот, шуом, Землячествоын, озьы, яке курсъёсын. Яке курсъёсын, вот, али, ну, не али, алигес ортчиз, куасэн бызьылӥзы, мон ӧй ветлы. Вот, куасэн бызьылӥзы, Маев отын самый герой шуизы вал. Со генерал кудӥз? Бен, со землячествоын али кивалтэ. Всё, валай. Или уг тодӥськы рангзэ. Собере вот арлы быдэ ортчытъясько. Маев Алнашысь? Ну, Можгалась-а, Алнашысь-а, кытысь ке со палась. Ну, Пургаысь ӧвӧл кадь со. Или Кизнерысь-а, Грахысь-а. Ну, лымшор. По-моему, Богдан, со Алнашысь. Ну, яра. Ну, куд ке, ну, со палась вообще, уйпал ӧвӧл, со точно, со факт. Вот. Собере арлы быдэ мон радъясько вал Курегпуз питыръян, Быдӟым нуналэ. Быдӟым нуналэ, бен, сое тоже туж кельше вал ваньзылы. Собере эшшо Герд тӥни сообществомы радъя вал День бабушки, тоже нылпиосты люкаса, майлэн пумаз, куартолэзьлэн пумаз. Ну, то есть сыӵе удмурт шӧмогес ужрадъёс соос ортчытъясько. А вообще Москваын удмуртъёс трос-а, кин пыриське землячествое, кин кусып возе? Ӵем-а тӥ пумиськылӥськоды отын? Ну, мон, зэмзэ вераса, али ӧжытак палэнгес сылӥсько, то есть мон али уггес ветлӥсько со тусовкаосы. Малы? Камерае уг поты вераме. Ну, мылкыды ӧвӧлгес, уг тырмыгес-а, мар-а. Вера, дыр уг тырмы, вот. А тӥ сое вырежете? Ум. Ми эшшо эфирын, гажано эшъёс, быгатӥськоды юанъёстэс гожтыны, ми лыдӟом. Видите, ми точно не вырежется. Ладно. Ну, в общем, да, кинэн кулэ, мон соин пумиськисько. Шуом озьы. Алигес вераськи Евгений Максимов. Бен, Женя, конечно, Балезино ёросысь. Конечно, бен. Со озьы ик мультик поттӥз вал уже. Озьы, бен. И алигес мон солы гожтӥ. Выльдӥ, ивортонзэ просто выльдӥ вал, солы возьматыны келяй, и со шуак тодаз ваиз. Ещё кык сое лэсьтӥськом шуса, мультфильмез берыктоссэз. Соослы кызьы ке юрттӥськод-а та ужын? Уг, солэн тырмыт юрттӥськисьёсыз, конечно. Самодостаточный. Ну да, ну, мон сямен вот, али но бадӟым диктант луоз, и мон командировкаын луо. И мыным шуо: «Оля, давай лыдӟы». Мон шуисько: «Ну, давайте выль адямиосты, мон кӧня ар уже движениын, да, мон пересь кокрок ни, да, по меркам. Вот, давайте». Ну, тонэн ёзъёс соин ик. Да, ну, тон но пересь кокрок. Вот. Давайте, пӧй, выль. Ну да, табере ещё выжтӥзы на ведь, ещё кӧня. Мон озьы ик шуисько, удмурт арняез, нуназе подкастэз нуыны кулэ егитгес адямиос, малы ке шуоно, та ведь удмурт, Богдан, удмурт егитъёслэн нимаське ук телеканалзы. А со монэ поттэ татчы. Ладно. Ну вот, шуисько, егитъёсты кутыны кулэ. Выль ымныръёсты, выль кужым кулэ, выль вир, егит вир кулэ. Вот, соин ик али вань тоже активной Софья, со литературный институтын дышетске, мон весь солэсь фамилизэ сурасько, Софья Князева, бен. Вот, солы мон шуисько. Журавская? Ӧвӧл, Софья Князева, ма, Журавская тоже монэным одӥг арес, со но пересь кокрок. А, пересь, так. Ну, Софья Князева, со, али же Вера Григорьевна Пантелеевалэн вань курсэз, да, литературный институтын. Отын вить кузя дышетско удмуртъёс, ну, кыкез соос пӧлысь ӟучъёс, куинез удмуртъёс. И тужгес но мылкыдоез со Софья, со Гердлэн ужаз туж мылкыдо пыриське. Вот мон солы шуисько: «Давай, Софья, лыдӟы». Шуэ: «Мынам уз пӧрмы». Мон шуисько: «Давай, оскы аслыд, ӧвӧл сётсконо». Да, да. В общем, выбора нет. Ещё ӵемысь тани ужаськом ке дышетскон юртын, поттаськом иворъёс, мукет СМИ-ос но поттало. Удмурт кылъя курсъёс кутскозы отын, ортчозы татын шуса ӵемысь. Ну, арлы быдэ кӧня ке пол гожъяськом. И котькуд со ивортонын луэ тынад туспуктэмед. И тон луид ни сыӵе образ удмурт курсъёслэн. Бренд. Бренд. И малпасько, пока тон татын, тросгес лэсьтом туспуктэмъёс, а то весь одӥг туспуктэмдэ кӧня пол, кӧня ар, арысь ар. Ну, интернетын берга, берга. Но татын ведь букваосыз но вань. Соиз но ведь умой. А татын буква... Кытын, доска азьын? Озьы. Со вот Герберын лэсьтэмын. Оло отын бесерман дӥськут, Вот. Ну, дӥськут ласянь вераськоно ке, бен, а со же, ну, кызьы шуод, мон сое али шергес дӥсясько ни, со вот мынам уже музейный экспонат. Мон сотэк но бесерман. То есть дӥськуттэк но. Малы одно ик дӥськут дӥсяны кулэ? А мон ма пайтон удмурт шуса? Ага. Улад эн уськыты, кызьы шуо асьме палъёс. Мар шуэмсэ? Ну, эн шузияськы. Улад эн уськыты. Ага. Ну, уг тодӥськы, со озьы можно. Кызьы мон сое валасько, яке мар? Уг тодӥськы. Ну, фантазия, кинлэн кыӵе фантазия. Эфир йылпумъяськем бере валэктод. Яра. Вот. Ну, бен. Мон шуисько, букваосыз отын вань на, и дӥськут. Но дӥськуттэк но мон бесерман. Мон переписья бесерман. Кызьы дӥськуттэк? Ну, в смысле, тани гражданской дӥсен но мон сыӵе ик бесерман. Мон понна нырысь ик валтӥсез со кыл, ну, то есть удмурт кыл, со мон понна валтӥсез. Но мынэсьтым ӵемысь юало: а вот, шуом, кыл ышиз ке, соку мар возёз адямиосты огазе? Вот мынам курсъёсы но ветлӥсьёс, вот али мынам туж умой группае. Ну, соос уже кыктэтӥ, кудӥз огез куинетӥ арзэ дышетэ ни удмурт кылэз, и соослэн аналтэмзы, куштэмзы уг поты чик но. Соос асьсэос удмуртъёс яке воксё? Соослэн анай-атайёссы удмуртъёс. Соос яке Москваын вордскыса, яке Ижын вордскыса, соос кылэз уг тодо, но соос вот шӧдо, мар ке но соослы кулэ шуса, уг тырмы. И соос ог арлыдъемесьгес, 30 арес котыр, 30, 35 аресъемъёс. Соос сыӵе эшъясько куспазы, и мон понна со сыӵе бадӟым шумпотон, и мон аслым ачим шуисько. Вот соос даже уз но вераське ке удмурт кылын, соослэн луоз общность, солидарность, соос ог-огзэсты, ну, малы ке но соосты кыске ог-огзы борды. Соос монтэк но пумиськыло, соос монтэк но эшъясько. То есть вань кыӵе ке общность, курсъёс бордын кылдэм общность. И мон понна со тужгес но валтӥсез. Луоз-а сыӵе йылпумъян лэсьтыны, 30 ар бере гинэ кызьы ке валан лыктэ-а, мар-а, адямиослы вордскем кылзы пумысен, сое тодоно, дышетоно шуса? Вань дыр сыӵеез, мон малпасько, вот 30 но 40 ар вискын адями уже дышетсконэз йылпумъяз ни, бен, а собере уж ласянь но кыӵе ке юнмыт позициын-а, мар-а шуод ни, пыд вылаз, пыд йылаз султӥзгес ни, кудӥз огезлэн семьяез вань ни. И со кутске нематериальные ценности ни малпаськон. Ас выжыед сярысь, мар тон нылпиедлы сётод, мар мон карисько та дуннеын. Ну, бен, вот, тӥни со «Пичи принц» но солы юрттӥсь, сыӵе методическое пособие выллем. Вот. Собере бадӟым городын, куке тынад, ну, уг тодӥськы, вань сыӵе дыр, тынад кыӵе ке бадӟым люкетлэн, ну, или бадӟым марлэн ке люкетэз луэмед потэ, шапыкез бадӟым зарезьлэн. И соос понна вот, соос шуо, ну, вот мынам маме удмурт. Соос асьсэдыз удмурт уг нимало на, соос уг дӥсьто, уг дӥсьто, шуо: так а мар, мон ӝыныё ведь, соку кызьы мон асме удмурт нимало, мон уг вераськиськы удмурт кылын. Соин ик мынам вуоно ужпуме перепись азьын, лыдъян-чотан азьын вераны: так, давайте, гожтӥське удмурт, тӥляд ӟуч гожтӥськемды нокытчы но уз лякиськы, а удмурт гожтӥды ке, со асьмелы плюс. И учкисьёсмылы но озьы ик вералом, перепись ортчоз ку. Тау бадӟым. Куарусёнэ тӥ доры лыктӥз ке переписчик, тӥ ке удмурт, гожтэ асьтэдыз удмурт. Тӥ бесерман ке, гожтэлэ бесерман. А ӟуч ке, гожтэ удмурт. Ӧвӧл, мед луоз. Нет, ну, если тӥляд... Зэм кызьы вань, объективный мед луоз. Ну вот, шуом, тынад одӥгез, ну, анаед, шуом, удмурт, папед ӟуч. Тон ӟуч кылын гинэ вераськиськод. А учкы, мон быгатӥсько-а, мынам ке ӝужатае бесерман, нырысетӥ кылме гожтыны удмурт, кыкетӥзэ бесерман? Да, и переписьын возможно. Луэ, луэ озьы. А тон же уд вераськиськы бесерман вераськетэн. Мон но уг дӥсьты озьы гожтыны. Мон но уг вераськиськы бесерман вераськетэн. Куд-ог кылъёсты. Ну, бен, бен со, ну, а, кстати, сое гожтозы-а нимаз? Ну, если бесерманъёсты нимаз гожто, кылзэ нимаз гожтозы-а? Уз дыр. Вот. Ну, тролль кылын вераськисьёс гожтӥсько кадь ук. Ну, национальность тролль гожто. Ну ладно, давай тодъяськом, Ева. И нимысьтыз со пумысен ивортон поттоно дыр ай, мыным потэ. Кылсярысь, тунсыко луысал дыр, кызьы тон астэ гожтысал, нырысетӥ, кыкетӥ кылдэ, куинетӥ, яке кызьы отын Богдан луоз? Кык кыл гинэ сётӥськоз-а? Кызьы мон, о, тунсыко, вот малпан кылдӥз кыӵе ке гожтыны сое. Гожты, пожалуйста, кыӵе ке но сыӵе тунсыко малпанэз. Ну вот, курсъёс сярысь вераськон. Выдъян чотанозь вуиз. Эшшо, Оля, тынад вал мылкыдэд кузьманы та книгаез учкисьёсмылы, кызьы гес каром? Но ми юаном малпалэ. Вал малпам же. Малпам? Пуштросэзъя. А мар малпад? Тон малпад вал. Со толон уже верамын ни сое. Толон? Со «Мынам Удмуртиын» толон вал ни юан. Тросэз всё равно «Мынам Удмуртиез» ӧз кылы дыр, ӧз адӟе. Озьы-а? Яке та, кузьма. Кыӵе кылдэ. Ну, кӧня бамез ойдо татын? А, ну давай, кин матысьгес вералоз. Ага, а кӧня? А кинлэн книгаез вань, со ик вералоз. И солы ик сюроз кыкетӥ книга. А малы солы кыкетӥ книга? Ну, со точно тодэ ни бамлэсь лыдзэ. Ладно, ми малпаськом на. Ойдо толло юанэз ик сётом. Ну, давай, толло. Марлэсь чылкытатыны, утялтыны выриз аслэсьтыз планетазэ, астероид Б-612, Пичи принц? Эшшо ог пол верано. Марлэсь чылкытатыны выриз планетазэ Пичи принц? Гожтэ шонер валэктонэз комментариын. И нырысетӥез яке куды? Мед луоз но нырысетӥез, кин тодӥз, кин тодэ, кин гожтӥз, солы ми кузьмалом выль книга. Автографен. Но не Байтеряков и не Экзюпери. Ольга Урасиновалэн автографеныз кузьмалом. Тау бадӟым, Оля, лыктэмед понна куное, туж шумпотӥськом вообще, быгатӥм шуыса тонэ татчы кыскытыны, малы ке шуоно тон али Удмуртиын туж шер. Ну, мон гуртам кык пол араз, но Ижевске мон уг вуылӥськы. Мон гуртэ гинэ мынӥсько и ворота сьӧрын уг потаськы. Соин ик тон дуногес луиськод ми понна татын куно чотын. Тау бадӟым ӧтемдылы, шумпотыса. Учке «Даур ТВ», тужгес нуназе подкастъёсты, чаклалэ Ольга Урасиновалэсь марзэ, творчествоысьтыз азинсконъёссэ чаклалэ, ивортонъёссэ, мерлыко вотэс бамъёссэ. Таин ваньмыз дыр. Ӟеч луэ. Ӟеч.